'Ne schöne Tass Kaff an'n Avend, de kann doch nur goot doon. Jo, leve Lüüd, platt, platt, papperlapapp. Nu is dat wedder so wiet. Freedag, wi hebbt Freedag, is dat nich schöön? Ja, all de Arbeitslüüd, de hebbt nu free. Nee, de morgen noch los mööt, de nich. Jo, wat heff ik beleevt düsse Week? Ik, jo, wat ganz Feines. Mi hett 'ne Kollegin anropen, dat se 'n Engagement in Ohnsorg-Theater hett. Un de Premiere is am 1. Oktober. Un dor frei ik mi to. Un se mutt noch en beten Plattdüütsch lehren. Dat hett se nich mit in de Weeg kregen, aver se is so'n gode Deern. Ik heff mit ehr mal tosamen speelt in de Räubers, ja. Dor weer se mien Dochter oder mien Söhn, dat weer so'n beten vertuuscht allens. Un dor heff ik mi dacht, wi lehrt hüüt noch mal en poor plattdüütsche Wöör mit Uta tosamen. Nich? Un, jo, ik schick noch mal miene Gröten, de schick ik hüüt mal na Sleswig-Holsteen. Alle Lüüd in Sleswig-Holsteen sünd von mi grööt un de annern natürlich ok. Herzliche Gröte. So, wat heff ik hier? Pahlarf, Erbsenschote, ausgehöhlte Erbse. Denn heff ik hier noch Pannfisch. Kennt wi all, kennt wi all, nich? Pfannengericht aus Fisch und Kartoffeln mit Senfsoße. Oder Pannkoken. Jo, dat eet ik ok so geern. Pannkoken, dat kann ok en Dummkopp sien. Jo, aver wi laat dat mal bi'n Pannkoken. Denn gifft dat noch Pans. Mag ik nich so geern. Dat is nämlich Rindermagen, Pansen. Nee, mag ik nich. Dat hebbt de Hunnen immer kregen fröher. Jo, wat heff ik hier noch? Jo, dat is, finn ik, schöön. Dat hett zwar nix mit 'n Eten to doon, aver de Pierock. En Kinderkleid, Unterrock, Nachthemd. Pierock, dat höört sik jo na Pien an, nich? Jo, geiht denn woll gauer. Jo, denn Pekel, Pökelfleisch. Un Pekel, ja, Fisch und Fleisch einpökeln, nich? Dat hebbt wi jo fröher immer maakt, nich? Noch na'n Krieg, ne? Un Peper, Pfeffer. Un wat heff ik dor noch rutsöcht? Plant för Planz, Pflanze. Un Plattmenage, dat kann man immer mal op'n Tisch gebruken. Dat is en Gestell für Pfeffer- und Salzbehälter, Essig- und Ölflaschen auf dem Esstisch. Denn heff ik noch hier, jo, plören. Plören, verschütten, mit Wasser panschen, jo. Manchmal weer de Kaffee ok schon plörig, nich? Jo, un denn plötern. Ik plöter jetzt mit jo. Jo, plötern heet schwatzen, plappern. Un ik segg mal wedder papperlapapp, ne? Jo, wat heff ik noch? Jo, Plückfink. Abgeschmeckter Eintopf mit Essig aus Pökelfleisch, Rüben, Karotten, Äpfeln, Zwiebeln und so weiter, weiße Bohnen auch noch und Pflaumen. Oh, jo. Plummen. Is ja jetzt Plummentiet, nich? Plummenkoken, jo. Und Pflaumen, nich? Ja, um das noch mal klarzustellen. Un wat heff ik hier? Un manchmal sünd wi ok poppenlustig, nich? Jo, jo, lustig. Lustig is dat. Na ja, dat dröff man ok nich mehr singen. Jo, un wat heff ik noch hier? Mal sehn. Jo, dat is Puulkantüffeln. Ja, Pellkartoffeln, nich? Eet ik ok so geern. Un manchmal bün ik ok en Puttfarken. Jo, en Spanferkel oder en Schmutzfink. Jo, ik, dat olle Puttfarken. Jo, un nu will ik noch mal kieken op de letzte Siet. Jo, dor heff ik nix mehr. Un nu kummt schon wedder de Hubschrauber. De söcht wahrscheinlich wedder een hier. Jo, wi wahnt ja in Harborg, nich? Un dat is ja immer so'n beten, na ja, ik will ja nix seggen, woanners is dat ok so. Ik wünsch jo nu en schönen platten Freedag un en schönes Wekenenn un maakt dat goot, Lüüd. Tschüss.